Yă jrok, wăl ni. Lera, yơ na. Mă chih truh kăn hơdrol nè. Klep lagi e. Jĭ ni kon mă. Nămpăr a. Nai roi. Mĕ ƀă. Mĕ ƀă truh kăn hơdrol. Đe nhôn to jăt truh kăn hơdrol. Ngai dang chă lăp mơnuh ngai nhi mă năm ngai chă jang gơ̆p bơih. Mă rim mơnuh to. Jang mơ̆n a? Jang a, na dei sŏng a. Jang mĕ kon tơdăm noh. Hăm pơm ăm ăm brơ̆k brơ̆k lĕ rŏ kon nè. Di dăm rơ̆k ngôi hnam lĕ mĕ ƀă jang lĕ hiôk a. Lăp Inh mĕ rong kon tơdăm lĕ. Hei, bơngai iŏk hơ. Ning mônh, mônh đĕch, kon ning mônh, mĕ kon ning mơ̆n lơ. Yơ mơnuih to. Hei. Yuan tĕnh krao, tĕnh krao, inh năm jang bơih. Hei. Thiep thach mĕ. Drin tah mă lơ lơ, nhŏ. Minh ƀar ƀâu nè, yă, 2-3 triu bơih hă. Banh chăl 10 ƀâu tơm. Ni, ni. Inh ngai inh đa wă năm ƀar đĕ. Drin hă? Lĕ. Hă? Yan nô yan tơngiĕt bơih lĕ. Inh nô bơih hă chang nô bơih. Lĕ. Chur. Bơih hă? Emang lĕ chur bơih hă? Jăh tĕnh hă? Năm mă đĭ jơ hă? Na inh găn tăt hơdôm dơ̆ng lĕ ni. Trong hoi hă? Hăm đei gre? Gre hoi. Hao jơ̆ng hoh. Hao jơ̆ng hoh gah mơnơ̆. Hao khŏ. Khŏ. Năm e chă năm lơ̆ng a. Thôi ha. Vĩnh biệt. Pih nhŏ tah tuh kon pho nè. Bâu inh mo kơ lei ni. Kăm chă inh mo. Inh đei pĕ mơ̆n mơh lo mơ̆n bơih ră. Inh sơ̆ kơ phui jing nĕng pŭm ưh ngôi. Thei mĕ ƀă jing ngăng ap phui nơ̆ng thei chă kăn ni. Na, liơ ni na. Inh đei kơdih chă đei pĕ. Lăng mơdruh tơlơ̆ng ră mơlei kơ chă lĕ kơ nhi. Kơ nhi hưch tơƀơ̆p mơdruh nĕ mŭh biơ̆ pơrơ̆ hưch nhi pơrơ̆. Năm lôch lĕ hơi. Măch. Năt mĕ ƀă mơ̆n ră. Liơ hơ̆n chă kăn. Hă? Kiơ kơ brŏk jăp kiơ nè. Lơ, mă. Mĕ ƀă nĕ jing ngăp nơ̆ng thei chă kăn sư mă pôk sâu nĕ. Nĕ glăi lơ nĕ. Lăp pơ nĕ yơ. Lăp liơ nĕ lơ. Lăp lơ pơ nĕ, păi ba nơ̆r. Kon kăm ba. Nĕ chă kăn ta kơ kon kăm ba, ta ba mĕ ƀă ba lơ. Kơmăn trŏ lăp hă, nĕ dang yơ. Inh đei wă dêh ră na gơ̆p hưnh nĕ kơ. Mă chă teh ră. Lĕ tep mă. Trŏ jĭ. Tơngiĕt teh. Mă chă kăn ră ơ. Mă hiu. Kiơ. Ih băt a, ih thoi lăng kơ ih đei kăn rŏ wă. Inh krao khan, krao khan Bŏk Kei-Dei yơ. Bŏk Kei-Dei kơ kơmih, ăn inh đei kăn. Krao khan. Khan liơ nĕ? Ê lui à? Lui êu. Bơ̆n krao khan, bơ̆n lui bŏk đe, bơ̆n băk bơ̆n krao khan. Mă chă kăn, mă chă klo kiơ, krao khan. Krao khan. Hơgơ̆ krao khan. Ưh khan gơh năm. À, mưh lei loi yă. Đe. Ê năm nĕ. Bŏk bơtho bơ̆n noh. Năm tơ ê na sư bơtho, sư bơtho ê, năm sư krao khan năm ê, bơ̆n noh kơ ê đei, lei đei chă. Đei hă? Bŏk hơgơ̆? Bŏk bơtho bơ̆n noh, quản nhiệm hnam kŭm bơ̆n noh. Hă? Blơi kơ, năm bu hŏ? Hă, Blin. À, bŏk Blin. Mục sư Blin. Hă? Mơnê. Blin tơ. Năm hŏ? Kăng jơ̆ng gơh mơ̆i. Liơ, wă liơ, năr nâu hei. Năr nâu inh wă hơmet ƀai hơkŭm sŭng plei Bêtel. Lei jah lăng lah, inh hơmet hnam kiơ. Ê jang tơdrong jang ê, inh jang tơdrong jang inh lei hă. Ăm lei nê kơ. Hei, nhă đak. Hiup, hiup, nhĕt mai tep. Wă prah nhĕt. Jang tơ noh lĕch kơ. Ih. Ui, năm bai nê kơ. Thă. Râu kơ thing, Mai bol, mai nê tă thing năm, năm bơ̆k thoi tă. Tă mă âu mă năm. Sŏk sŏk. Jrŏng jrŏng. Ih, tê. Lĕ năm lĕ lĕ. Truh tơ bơih, năm mơ̆t lăm nê. Hiơ̆ng hiơ̆ng kơ nê. Hei. Đe bu năm hei? Kiơ hei? À, inh chă ƀok. À, sư lăm hnam à? Tĕnh mơ̆t à? Hei, iung à? Ngă tơmoi truh tơ ih. Kiơ? Tơmoi wă năm âu nè. Ơ, lei à? Lăng bai. Ơ, mă tep teh năng hei. Ơ, oei, oei. Đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei nê, mưh đŏk bơih jĭ lâu luôn bơih. Mưh đŏk bơih minh 'băn trong hiup hiup. Ê, krao mơ̆t tơ. Nơ, mơ̆t. Hai. Ih plei bu? Nga. Ăn oei ba. Plei bơ̆n tơ. Kiơ nê tă, kiơ nê. Mơ̆t yơ ti. Ơ. Hei, rôp ti mă, nah đơ̆ng đơ wă. Ơ. Rồi, oei. Tăm noh. Tĕnh tĕnh mơ̆t tơ. Inh nao lăng bai thei noh. Kiơ nê nhăk hơrăk hơtưk jơ̆ng nê. Ơ, oei đơ̆ng, oei đơ̆ng. Tĕnh, oei. Ê, iŏk ăn sư đak nhă. Nơ, ê, nơ. Ê, băt plei bu ră? Băt đĭ, lăp, băt đĭ. Lăp inh noh hă, wă. Bơngai noh drŏnglo lah drŏkăn noh? Inh drŏnglo. Drŏnglo, drŏnglo. À, lei à? Drŏnglo ră à? Tă yơ̆l mŭk drŏkăn, băn drŏkăn lơ liơ noh? Băn mĕ inh. Ơ, lei à? Ơ, iŏk đak, iŏk đak. Nê. Hiơ̆k khui à, iŏk kông đak đơ̆ng tuên hei nê. Tơ jĭ inh đei nĕnh rơ̆k khui nơ wei. Ai, lơ ngă, kơ nĕnh tơgơ̆. Ai, jan sư khui nơ lơ wă. Tơ jĭ hiơ̆k. Nơ pơliơ. Lăng nĕnh sư kơjăp jĭ lê̆ sư. Hai. Băt kơmoi. Ngoai. Ngoai mă? Ơ, chăng tơmoi ne lôch ba nâu. Ngoai ya, đei đăng băt lah. Lei. Nhă, nhă. Pơm ưh pioh ƀôh băl ne nhen đă hiap lap ih ne. Ih truh tơ đei trong kiơ? Ngai. Jĭ roi ne jĭ mơlâu mơ̆n ră. Ai huei, ih roi lei na inh băt đă tơdrong kiơ liơ lei. Na ih bĕ ngăp jĭ inh nâu na. Ngai. Huei na, tơ huei jĭ ih roi teh inh tơ̆ng loh. Ngai, mĕ ƀă inh nơ̆ng nơ̆ng thei jah chă tơkăn. Ai. Na. Tơ đih. Nga, na, inh jĭ 'maih mơ̆n ră ne. Kăn ne inh jĭ 'maih chă mơ̆n ră. Ne liơ lei? Na. Đei minh 'nu mă ne sư năm khan thei pinh ih, na ih krao khan ăn, na wă Ƀok Kei-Dei ăn đei kăn lei. Ne a. Lei ih năm tơ đei trong ne lei. Ih, ih, ih. Ih tĭm đei hnam tơnŏ a? Liơ nhen 'lŏ kră lu bơih pơtih linh nhen rŏ na. Jĭ lei, jĭ 'lŏ ăn bơih ră. Lei pơm bre sơ̆ đei ră bơih na pơm chă hơchăng băl kơlih liơ loh hă? Ưh, jĭ hưch pah kơ bơih jơ. Ơ lei a, 'nâu ih wă chă plơ̆ng hă lah kiơ? Jĭ plơ̆ng hă? Ưh tĭm mă đĭ klo. Lei inh pinh ih tơ 'nâu. Hơdrol kơ inh wă krao khan tơgŭm ih ne. Ih hăm oei hŏk? Ih 'nhuh bơih, ih 'nhuh lăm sơ̆ bơih. A, ưh hŏk bơih hă? Ưh bơih. Lei ih jang tơdrong jang kiơ, nghê kiơ? Ai, ngôi yŭp. Ngôi yŭp wă khan ưh jang hă? Ngôi đĕch, ưh jang. Ơ, bơngai ne lin kơ. Lei na ih tơchĕng wă chă hnam tơnŏ bơih, lei na jên tơmam ih măn dôm yơ bơih? Huay, mĕ ƀă jă, tuch inh mơ̆i jă. Ơ, lei a. Ơ, lei ih tơm kutang, inh krao khan tơgŭm ih. Tơm kutang? Ơ, tơm kutang. Ih, wă inh krao khan tơgŭm ih thoi ih pơi jơ noh, ih wă kơ đei hnam tơnŏ lei. Ih. Lei kơ hăm đon lui ih, 'Bok Kei-Dei gô tơgŭm ih. Hơnoh, pinh ih tơ măt, inh krao khan. Ih ưh đei rok inh ôh, inh krao khan. Pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm mă ih đĕch. Ih. Inh pinh krao khan. Ơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla pơjing plĕnh teh. Trŏ. Yang đĭ đăng yang. Trŏ, trŏ. Pơtao kơ đĭ pơtao. Tơ'ngla đei kơdih. Arih ling lang ưh kơ đei layơ tôch. Đúng. Ih pơjing kon bơngai nhôn hơpŏ thoi rup ih. Đúng, đúng vậy. Na lăm jơ 'nâu đei minh 'nu bơngai tơtăm. Đúng, tơtăm. Sư năm truh tơ hnam tơnŏ âu. Wă pơi ih ăn sư đei hnam tơnŏ, đei hơkăn. Đúng. Đúng vậy. Lei na jơ 'nâu inh pinh ih ăn sư đei hnam tơnŏ na lei lăi thoi sư. Hă? Bơngai 'nâu sư ưh kơ jang. Hă? Hơlah tĕch dêh lăi. Hă? Ih ăn sư đei hơkăn kư̆m lei lăi thoi noh. Thôi, thôi. Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Inh băt ih oei mơ̆ng jơ 'nâu. Bơngai 'nâu ưh chu mĕ 'bă, hơlah jang. Thôi. Ih tơl tơwih tôm tơdrong sư pơi jơ 'nâu. Inh krao khan hăm anăn ih, Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Ih dah iŏk lăi nơ̆r ih nai jă. Ih 'nhuh. Hai? Ih 'nhuh. Liơ? Tơ thi ih tĕch hơlah bơ̆n ih thi chă kăn hơlah bơ̆n ih. 'Nhuh, kăn lôch nhi hă? Hai, ih blŏk kơ kiơ? Hai, ih thi 'Bok Kei-Dei lê̆ tơl nai hă? Ih 'nhuh. Thei gô mă gô, thei gô đô rŏng. Ih 'nhuh, ih 'nhuh. Kuă. Tơ thi li lĕ thoi inh. Mưh yŭp ngăl nè hă? Bơngai 'nâu liơ 'noh kơ. Thi krao khan bơih, gơ̆p krao khan bơih, wă đĭ kăn li khan. Li kơ thi thoi dơ̆ng. Thoi, inh wă năm hơkŭm tơ Bêtel bơih. Ăn tơmam hla ar dêh. Inh năm bơih, jang tơ yơ, jang. Hă? Năm lăng mă. Krao 'bok pơtho, krao khan gơ̆ kăk. Tong klăk. Gơ̆p chă lah 'nĕ, chă kăn thê. Chă kăn lưng mơdrŏng. Gơh jang sa lei na mĕ inh, lei hăm, thi lĕ lĕ thoi inh, lah thoi inh. Hŏng noh. Lei, thei thoi, mưh chư ưh, yŏk thei. Mă năm chŏk lah. Kiơ nè. Kiơ, kiơ, kiơ nè. Ih, plei lei na, ih, lei nhi nhi. Bơ̆ năm jơ̆ trong, bơ̆ jŏk lăl, bơ̆ plap hă. Ôi, bơ̆ kơ hên ninh nhỉ hă? Bơ̆ bu biơ̆ lo nè. Yơ, yơ nè. Mă chă kăn nè, krao khan, chă nè kăn đĭ, nè, nè kăn. Thi chă kăn, lei lĕ, thoi inh. Liơ, lĕ lĕ, thoi liơ. Ninh thoi, mưh măt thoi lah, liơ. Măt li. Hă li thoi ni gơh kiơ. Thoi lĕ lĕ thoi inh hơlah bơih. Ưh chu yom mĕ 'bă bơih. Nên ta thi inh lei nhi wă lôch jai. Sa ih ti ni. Sư kăn khan trŏ, mơ̆ng pơtho nè. Kiơ? Ih, mă mŭt mă sư nè. Mŭt jơ̆ trŏ thoi lei na, bu mă hơlah bơih, kăn dah hơlah. Kơnê̆, kăn kơnê̆. Lei. Chă lưng đĕch. Hơlah bơih na, kăn bơnam kăn ưh yĕng jing mơ̆n, jing hil wăl mơ̆n. Hơlah, đei, pơm hơlah noh kăn dah hơlah mơ̆n. Ưh chu yom mĕ 'bă, kăn dah ưh chu yom mĕ 'bă mơ̆n, lei noh jing mơ̆n mĕm mơ̆n lah. Kơlih yơ. Đe khan, ăh hơlah na, kăn bơnam, kơ druch kăn hrĕch hrĕch mơ̆n lah. Ni nhen mă, ni nhen trŏ. Nhen trŏ. Ta nhen kơ. Trŏ hei. Trŏ. Liơ lei. Hă, liơ lei, jĭ chă lei lah liơ. Nè. Ưh blep mơ̆n, jĭ chă kăn ưh blep mơ̆n. Lei yơ. Păng tŏng ah. Chă kăn ưh blep. Bơ̆t nep chă kăn blep. Lei yơ. Lei yơ. Buh wă, ngai blep buh wă. Kơ, bơjŭk kron, jŭk kron. Tơgŭm bơ̆n jơ 'nâu hei, đĭ đăng lu bơ̆n đei lăng hơdai. Tơpă yơ. Bơ̆n oei lăm hla teh đak 'nâu, đĭ đăng kon bơngai bơ̆n phara kơ tơdrong tơchĕng. Bơ̆n bơ̆ jang kư̆m phara mơ̆n. Ưh đei khan bơngai bu sư jang kiơ pơm kiơ lei lăi ôh. Tơpă. Tơdrong 'maih wă bơ̆n kư̆m lei lăi mơ̆n. Bơ̆n wă. Bơngai 'nâu wă to, bơngai 'nâu wă sŭng, sư wă lơ dêh. Kiơ̆ kơ lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư pơma lăm Hôsia. Bơ̆n rei kial gô kĕch iŏk hơbŭt. Mă khan 'ba bơ̆n oei dơ̆ng 'lơ̆ng ră mă lei ưh kơ đei hnông, ưh kơ đei plei păng ưh kơ wă tơgŭm bơ̆n phe, wă bơ̆n yua. Noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm ăn. Lăm hla Rôm sư pơma, mă chăl 6 trong 23. Bơ̆n arih lăm hla teh đak 'nâu, bơ̆n mơ̆ng kiơ̆ kơ bơ̆n kơdih ngăl đĕch, ưh đei khan wă mơ̆ng Kră Yang pơgơ̆r bơ̆n. Thoi minh 'nu bơngai 'noh hei. Sư lui ră, mă lei sư lui ưh wă nah, 'maih năm hơkŭm, 'maih năm pơhrăm. Sư sơng iŏk Kră Yang ưh tơpă hăm đĭ jơhngơ̆m sư. Sư ling lang chă ngôi, ling lang pơma kơnê̆, ưh kơ chu mĕ 'bă. Mă loi ưh kơ chu Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơ̆n. Lăm hla Rôm chăl 6 trong 23 đei chih thoi 'nâu: Bu jang chă tơdrong yoch, gô apah sư tơdrong lôch. Mă lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pŭn dêh bơngai bu mă sư băt kơdih sư bơngai yoch, sư năm tơ Kră Yang Yêsu, bơngai 'noh 'Bok Kei-Dei ăn đĕch sư tơdrong arih ling lang. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Noh gô răm. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Dah bơ̆n đei bơih Kră Yang Yêsu lăm jơhngơ̆m bơ̆n, bơngai 'noh 'Bok Kei-Dei ăn sư đei tơdrong arih ling lang. Pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm ăn bơ̆n bơwei tơdrong 'noh. Tơdah bơngai bu mă ưh tim đei Kră Yang Yêsu 'noh, sư athei năm tơ Kră Yang Yêsu, wă kơ Kră Yang Yêsu pơgơ̆r tơdrong arih sư, wă sư arih huay đei thoi minh 'nu bơngai mă bơ̆n 'bôh jơ 'nâu hei. Arih 'noh ưh kơ pơyua sư tŏ sĕt. Pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm ăn. Na inh pinh pơma đĭ tơm âu. Đunh ôh, chắc chắn sư gô tơplih tơdrong arih lu bơ̆n đei thoi 'nâu. Bă bơngai rơkăn kư̆m lei lăi, sư lăng klo sư jơ 'nâu 'lơ̆ng dêh. Mă lei tơning tơmônh kơnh đei tơdrong tơplih plơ̆ng. Wă pơm liơ gơh kơjăp lăm tơdrong 'mêm. Pinh Kră Yang sư krôp bơ̆n, rôp bơ̆n kơjăp lăm sư. Na inh pinh hri gah 'Bok Kei-Dei hăm tơdrong Pinh 'Bok Kei-Dei pơwei kơjăp ŭnh om bre duch ma đơ̆ng jơ 'nâu đĭ chăl arih. Na pơm kơ đĭ đăng đĭ 'nu lu bôl bơ̆n kư̆m lei lăi thoi 'noh bơ̆n.